जय मसीह जम्‍मादा फ्‍याफुल्‍ला येशूला छानरी। हालेलुया। निबा दिन ह्राङरी दोःसी ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला चु एकदम उपस्थितिरी य्‍हाङ खबा मुला। य्‍हाङला चु तामाङ जुम सेवा संगतिरी फेप्‍खा स्‍युबा जम्‍मान तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङादा एकदम परमेश्‍वरसे मोलम दोन स्‍युगै। दादी य्‍हाङला चु जुम संगति त विशेष लसी फेसबुक लाइभ अनि युट्युब लाइभ ग्‍यामसे निबान मुला। जुन जुन ग्‍लारी धन्‍छ्‌याइ ह्राङनीसे चु य्‍हाङला तामाङ ग्‍योइला परमेश्‍वरला आराधना लबा, परमेश्‍वरला मोइको लबा, परमेश्‍वरला वचन सान्‍बा चु धुइ ह्राङनीसे सिबान मुला। ह्राङनी बेनादन परमेश्‍वर मोलम दोन स्‍युगै, फेप्‍खउ। य्‍हाङ तिनीला चु सेवा संगतिदा परमेश्‍वरला छ्‌यारी थान्‍सी अनि य्‍हाङ सुरु लइ, बेनादन परमेश्‍वरसे मोलम दोन स्‍युगै। निबा हप्तारी ग्‍यार ह्राङनीला गुन्‍सानी ङा खा म्‍याङनी ङाला व्यस्तता कारण जिल्लामा, तिनी दोःसी ह्राङनीला गुन्‍सानी ङा खबा अवसर अनि मौका याङ मुला, परमेश्‍वर चु समय दोन च्‍युमुला। य्‍हाङदेन छ्‌याम य्‍हाङला चुरी प्राविधिक लबा य्‍हाङला आमोस तामाङ अनि व्‍हाइ कोबारी अमिर अनि य्‍हाङला चुरी आमागदे तयार तैसिन मुला। य्‍हाङला कति आलेगदे अर्गुन ग्‍लारी गे तबा लाम तिनी दोगा पा आरे। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी परमेश्‍वरदेन य्‍हाङ प्रार्थना लइ, ओदासे य्‍हाङला तिनीला सेवादा परमेश्‍वरला छ्‌यारी च्‍योल्‍गी फेप्‍खउ। प्रभु येशू ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। तिनीला चु ज्‍यबा दिन, ज्‍यबा अवसर, ज्‍यबा मौका पिन्‍बा लागिरी निबा दिनरी ह्राङ लसी दोःसी ह्राङ परमेश्‍वरला मोइको लबारी, ह्राङ प्रभुला छन्‍दा थीबारी, ह्राङला जय जयकार लबा लागि तिनी ङनी पोप तबा मुला येशू। दारेम ङनी चु धुइरी ह्राङ परमेश्‍वरला छन्‍दा थीबान मुला। तिनी विभिन्न ग्‍लाग्‍यामसे प्रभु ह्राङला झा झामेगदे, कोलागदे अनि पास्‍टर अगुवागदे जम्‍मान जना चुरी पोप तैसिन मुला। जुन जुन परिवार पोप तबा मुला जम्‍मान ह्राङ परमेश्‍वर मोलम जुन स्‍योगो। जुन जुन ग्‍लाग्‍यामसे तिनीला चु सेवादा सिसी मुला, सान्‍सी मुला, प्रत्येकला परिवाररी प्रभु ह्राङला स्वर्गला मोलम थान्‍गो भिसी ङा बिन्ती लला। धन्‍यवाद। सुरुन्‍ची अन्तिम भाग ह्राङ येशूला छ्‌यारी च्‍योल्‍बान ङाइ मोलम रिला प्रभु येशूला छानरी। आमेन। हालेलुया। जय मसीह दोःसीनोन। हालेलुया। तला य्‍हाङ चु धुइरी य्‍हाङला तामाङ भजन चु पुरानो किताबरी जा य्‍हाङला 4 नम्बररी मुला, दादेला 4 री जा अर्को रिन मुला ला। थुजेछे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी, य्‍हाङला चु भजन कोसी य्‍हाङला तिनीला सेवादा सुरु लइ फेप्‍खउ। ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी धन्‍छ्‌यामुला, थेदे ग्‍लारी ह्राङसे परमेश्‍वर आबाला मोइको लस्‍युगो, येशूला छाननी व्‍हाइ कोस्‍युगो, स्‍यास्‍युगो, अनि प्रभुला प्रशंसा लस्‍युगो भिबा ङन्‍ना बिन्‍ती मुला। तुझे से मुला यीशु रंगदा दया माया लागिरी। तुझे से मुला यीशु रंगदा दया माया लागिरी। कलवरी गंगरी फेमसीनम सीमिंजी पापीला लागिरी। कलवरी गंगरी फेमसीनम सीमिंजी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला ङाच्‍छानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला ङाच्‍छानारी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा, दया मायाला लागिरी। काजी दोसी सोदासी, सारा जुनी पिनाबाला लागिरी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा, दया मायाला लागिरी। बेलुका जिदोसी सोदासी, सारा जुनी बिना बाला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला ङाच्‍छानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला ङाच्‍छानारी। तुझे से मुला येशू ह्राङदा दया मायाला लागिरी। तुझे से मुला येशू ह्राङदा दया मायाला लागिरी। कलवरी गंगरी फेमसीनम सीमिंजी पापीला लागिरी। कलवरी गंगरी फेमसीनम सीमिंजी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला ङाच्‍छानारी। आ, हालेलुया। ह्राङलान चाँडरी। जय जय तगै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। जय जय तगै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङलान चाँडरी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङलान चाँडरी। थुजेछे मुला येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। थुजेछे मुला येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङलान चाँडरी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङलान चाँडरी। हालेलुया। साँच्‍चिन परमेश्‍वरला मोइको तगै। चुरी पाङ्‌मुला, थुजेछे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी, कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। साँच्‍चिन य्‍हाङ म्‍हिगदेला पापला लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट कलवरी गङरी फेप्‍सी सिसी ह्राङला का बगब लसी मुला। येशूला कासे तिनी य्‍हाङदा स्वतन्‍त्र लबा मुला। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। थेनोन परमेश्‍वरदा य्‍हाङला सेमहेन्‍सेन अझै मोइको लइ। दारेम चु धुइरी अनि परमेश्‍वरला थे घ्रेन मायाला बारेरी चर्चा लबा व्‍हाइ। य्‍हाङला तामाङ भजन 6 नम्‍बररी मुला, जन्‍म मी पिन्‍बा आबामसे एङादा ख्‍लासी निमुला, जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला भिबा व्‍हाइ। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी कोइ फेप्‍खउ, य्‍हाङ ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी धन्‍छ्‌यामुला, थेदे ग्‍लारी स्‍युसी ह्राङनीसे को स्‍यु खम्‍सेल मुला। प्रभुला महिमा ला खम्‍सेल मुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबामसे एङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबामसे एङादा ख्‍लासी निमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। चुवै जम्‍बुलिङरी मी आबामला माया सोदेबर, ज्‍योज्‍योला माया म्राङ्देबर, प्रभुला माया जुनी जुनीभर। चुवै जम्‍बुलिङरी मी आबामला माया सोदेबर, ज्‍योज्‍योला माया म्राङ्देबर, प्रभुला माया जुनी जुनीभर। प्रभुला माया जुनी जुनीभर। जन्‍म मी पिन्‍बा आबामसे एङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबामसे एङादा ख्‍लासी निमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, बेना नदीको सिरे दोजी। ओ आखे अगु आबा आमा, प्रभु दयालुसे यमसे तेना दोजी। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, बेना नदीको सिरे दोजी। ओ आखे अगु आबा आमा, से तेरो दोजी। जब मुदा याना से, याना से तेरो दोजी। जन्म में बिना बाबा मसे, एका तकला से निमुला। जन्म में बिना बाबा मसे, एका तकला से निमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍क तसी अझ बढी मठीमा ख्लादोजी, प्रभुदा विश्‍वास लदोजी। वेदना तेन्‍सी तेन्‍सी तनदोजी। य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍क तसी अझ बढी मठीमा ख्लादोजी, प्रभुदा विश्‍वास लदोजी। वेदना तेन्‍सी तेन्‍सी तनदोजी। वेदना तेन्‍सी तेन्‍सी तनदोजी। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा मसे, एका तकला से निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा मसे, एका तकला से निमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। लासो, हालेलुया। साँच्‍चिन चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला है। चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङला आबा आमासे, ज्‍योज्‍यो आलेसे, नाना आङासे बेनसे ख्‍लासी निला, तर य्‍हाङदा जुनी पिन्‍बा प्रभु येशूसे खाइमैनोन ख्‍लासी आनि। थेसे चा जुनी जुनी भर य्‍हाङदा माया लसी थान्‍ना। हालेलुया। चुनोन बचनसे चु व्‍हाइसे तिनी य्‍हाङदा चुनोन अनुरोध लमुला, य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍सी आज्‍यबा रिमठिम ख्‍लातोःजी, प्रभुदा य्‍हाङसे विश्‍वास लतोःजी, थेदान तेन्‍सी भ्रतोःजी। साँच्‍चिन चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङदा नाङ्सी थान्‍बा आज्‍यबा रिमठिम कत्ता आज्‍यबा खाल्‍ला तामगदेदा भ्‍याङ्‍बारी चा प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे तिनी विश्‍वास लतोःला है। चुनोन सुसमाचारला व्‍हाइ, चुनोन परमेश्‍वरला मैकोला व्‍हाइ य्‍हाङसे कोआम्‍जी। प्रभु धन्‍यवाद है। दारेम य्‍हाङसे चु धुइरी अर्को जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिम आहिन भिबा याकरी गोइ। हालेलुया। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिम आहिन, न्‍हीरेला लागिरी चितोःबा चीम। चु ल्‍हुइएनोन य्‍हाङला आहिन, चु ल्‍हुइ चा आत्‍माला दिम भिबा य्‍हाङला चु बचन तामाङरी गोइ। फेप्‍गौ य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी 5 नम्‍बर तामाङला, तामाङ भजन 5 नम्‍बररी मुला, य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी गोइ। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला धिम आहिन, न्‍हीरेला लागिरी चितोःबा चीम। चु ल्‍हुइएन य्‍हाङला आहिन, चु ल्‍हुइ य्‍हाङला आत्‍माला धिम। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला धिम आहिन, न्‍हीरेला लागिरी चितोःबा चीम। चु ल्‍हुइएन य्‍हाङला आहिन, चु ल्‍हुइ य्‍हाङला आत्‍माला धिम। येशूरी विश्‍वास लबाला, येशूरी विश्‍वास लबाला, स्‍वर्गरी मुला जुजुला धिम। स्‍वर्गरी मुला जुजुला धिम। येशूरी विश्‍वास लबाला, खाइमै आत आत्‍माला नाश। चु ल्‍हुइ सिसी निसैनोन आत्‍मा तला स्‍वर्गरी भला। येशूरी विश्‍वास लबाला, खाइमै आत आत्‍माला नाश। चु ल्‍हुइ सिसी निसैनोन आत्‍मा तला स्‍वर्गरी भला। दोःसी ह्रुप तबा। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिम आहिन, न्‍हीरेला लागिरी चितोःबा दिम। चु ल्‍हुइ य्‍हाङला आहिन, चु ल्‍हुइ य्‍हाङला आत्‍माला दिम। येशूरी विश्‍वास लबादा, येशूरी विश्‍वास लबादा, स्‍वर्गरी मुला जुगजुगला दिम। स्‍वर्गरी मुला जुगजुगला दिम। तिगदा जगसेमा दोःसी य्‍हाङ येशूरी मुबागदेसे, स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी निबादा अधिकार याङ्बागदेसे। तिगदा जगसेमा दोःसी य्‍हाङ येशूरी मुबागदेसे, स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी निबादा अधिकार याङ्बागदेसे। अस्‍नारे बबीरङ, अस्‍नारे बबीरङ, दुङाला ढन्‍सी आक्रासी, दुङाला ढन्‍सी आक्रासी। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिम आहिन, न्‍हीरेला लागिरी चितोःबा दिम। चु ल्‍हुइ य्‍हाङला आहिन, चु ल्‍हुइ य्‍हाङला आत्‍माला दिम। येशूरी विश्‍वास लबादा, येशूरी विश्‍वास लबादा, स्‍वर्गरी मुला जुगजुगला दिम। स्‍वर्गरी मुला जुगजुगला दिम। हालेलुया। साँच्‍चिन परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै, अनि परमेश्‍वरला छान्‍दा य्‍हाङसे जय जय लजी। साँच्‍चिन चु जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिम आहिन, न्‍हीरेला लागिरी जे चितोःला, चु ल्‍हुइएनोन य्‍हाङला आहिन, चु ल्‍हुइ चा आत्‍माला दिम हिन्‍ना। येशूरी विश्‍वास लबादा स्‍वर्गरी मुला जुगजुगला दिम। साँच्‍चिन जुनी जुनीधोनाला दिम याङ्बा, अनि जुनी जुनीधोनाला दिमरी धन्‍छ्‌याबा सेम मुला भिसम प्रभु येशूरी विश्‍वास लतोःला। हालेलुया। बडो आनन्दला चु एकदम सुसमाचारला व्‍हाइ मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङला परमेश्‍वरदा महिमा अनि प्रशंसा तगै। य्‍हाङ आशानोन आरेबा म्‍हिह्रङ् लसी य्‍हाङ दुङान टाल्‍सी क्राबारी आत, य्‍हाङला आशा येशूरी मुला। चु वचनसे चुनोन पाङ्बा मुला। आमेन। दानी य्‍हाङला चुरी ङ्‌यान्‍खेन गादी ह्राङनी दाइनोन व्‍हाइ दाम्‍बा सेम मुसम, ह्राङनीसे कोबा सेम मुसम ह्राङनी को खम्‍सेल, दाम खम्‍सेल मुला। आरे भिसम, ताला य्‍हाङ चुदरी य्‍हाङला परमेश्‍वर आबाला मुइको लइ, य्‍हाङला परमेश्‍वरला प्रशंसा फुल्‍गे, य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङला चु कोलागदेसे ताला य्‍हाङला परमेश्‍वर आबाला आराधना मुइको लइ, य्‍हाङला चुदरी य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा जय जयकार लइ। अनि चुरी आमोस अनि अमिर, ह्राङनीसे चु समय किन्‍सुगो, य्‍हाङला कोलागदेन छ्‌याम छ्‌यामनोन ढिक्‍सी य्‍हाङ प्रभुला मुइको लइ। हालेलुया। जय मसीह, लास्‍सो फ्‍याफुल्‍ला जम्‍मादान। जय मसीह सबैजनालाई। हारङ मसीहला ह्राङनीदा। परमेश्‍वरदा महिमा तगै चु समयरी, चु धुइरी चा य्‍हाङ परमेश्‍वरदा आराधना फुल्‍गे। अनि महिमा प्रशंसा लइ। चु समयरी य्‍हाङ जुन जुन ग्‍लारी मुला, अनि य्‍हाङ चुह्रङ् लसी जुमरी जोडब तबाइकेन मुला, कोही ठाउँरी, कोही ग्‍लारी चा म्‍हुनङ तबान मुला, कोहीरी चा स्‍य्‍हो तबाइकेन मुला। जस्तोसुकै परिस्थिति तसैनोन य्‍हाङ चा ढेक्‍छाक परमेश्‍वरदा आराधना महिमा लइ। र चु समयरी चा य्‍हाङ भजन छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला भिबा व्‍हाइ कोसीनम य्‍हाङ परमेश्‍वरदा महिमा फुल्‍गे। चु यदि ह्राङनीदा, ह्राङनी छ्‌याम एन्ड्रोइड मोबाइल मुसम चु भजन 17 री मुला। ल, चु समयरी य्‍हाङ कोसीनम परमेश्‍वरला महिमा प्रशंसा फुल्‍गे। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बुरा सिता फुल्‍ला, जम्‍मा सिसोबा प्रभुदा चुसे नाङरी ढेना मुला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा Tambo lingri mi, ngamu bazayen tongkomri, ngamu bazayen tungalari. Baga chongba tongkomri, suwai tambo lingri mi, ngamu bazayen tongkomri, ngamu bazayen tungalari. प्रभु येशूदा ङाइ स्‍याप्‍जी, दान्‍देदा ङादा जिसुकारी। प्रभु येशूदा ङाइ स्‍याप्‍जी, दान्‍देदा ङादा जिसुकारी। चुङ्बो प्रभु येशूदा डम्‍बुरासी फ्‍याफुल्‍ला, जम्‍मासे सोबा प्रभुदा चुसे म्राङ्री बेन मुला। दन्‍द सुर्ताला आतो, सेमरी दुमला मनातो। उसुला वचन यान्सी भ्रौ, सदन तेदन विश्वास लौ। दन्‍द सुर्ताला आतो, सेमरी दुमला मनातो। येशूला वचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन थेदान विश्‍वास लउ। एला सेमदा दुङाला सल्‍ताला, स्‍वर्गरी एदा क्‍लाताला। एला सेमदा दुङाला सल्‍ताला, स्‍वर्गरी एदा क्‍लाताला। ओ प्रभु येशूदा डम्‍बुरासी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मासे सोबा प्रभुदा चुसे म्राङ्री बेन मुला। छोन्‍बो, छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बुरासी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मासे सोबा प्रभुदा चुसे म्राङ्री बेन मुला। हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। आबामसे ङादा माया आलसै, ज्‍योज्‍योसे ङादा दोःसी आच्‍यासै। ओ आबामसे ङादा माया आलसै, ज्‍योज्‍योसे ङादा दोःसी आच्‍यासै। इलाइ दुगा आरिङादा, इलाइ दुगा आरिङादा, परमेश्‍वरला मोला मसे छोला ङादा। परमेश्‍वरला मोला मसे छोला ङादा। हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। लनी दिनसे ङादा याङ्लोन आपिन्‍सै, सुजम्‍बुलिङरी गाडी चेतासै। ओ लनी दिनसे ङादा याङ्लोन आपिन्‍सै, सुजम्‍बुलिङरी गाडी चेतासै। इलाइ दुगा आरिङादा, इलाइ दुगा आरिङादा, परमेश्‍वरला मोला मसे छोला ङादा। परमेश्‍वरला मोला मसे छोला ङादा। हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। तागै येशू ह्राङदा महिमा। तागै येशू ह्राङदा महिमा। समय परमेश्वर आराधना फुल्गे। ओ हालेलुया। परमेश्वरला महिमा फुल्ला। ओ हालेलुया। येशू ह्राङदा महिमा, महिमा, महिमा। ओ शाना महिमा, ग्लोरी, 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 ग्लोरी। ओ ह्राङदा महिमा लगे, येशू ह्राङदा प्रशंसा लगे। ए हे, हे, रे, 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 रे। येशू ह्राङदा महिमा, महिमा, महिमा। ओ शाना। महिमा, महिमा। येशू ह्राङला महिमा। धन्यवाद येशू आबा। येशूला सन्‍तान, महिमा। ईश्वरला चुमाया, खाइमै आउँदै सदन सदन चुसेमरी, राजी चिलागै। ओ, ईश्वरला चुमाया, खाइमै आउँदै सदन सदन चुसेमरी, राजी चिलागै। Kalvari bibaganri, nisilu kana minati. Kala bagala giri, rasika puisuji. Yesu, ngala papa lagi rang Kalvari. Kalvari bibaganri, nisilu kana minati. Ngला पापला लागिरी रसिका पुइस्‍युजी। येशू ह्राङला चुमाया खाइमै आम्‍लेगै। सदन सदन चु सेमरी रसिसी लागै। सदन सदन चु सेमरी रसिसी लागै। येशू ह्राङला मायादा ह्राङला सन्‍देश उपस्थित ह्राङसे क्रुसदा पुइस्‍युजी। तेनोन क्रुसरी च्‍योसी साथी आनन्द पिन्‍स्‍युजी। ओ बाबा येशू, ह्राङला पापला लागिरी ह्राङसे क्रुसदा पुइस्‍युजी। तेनोन क्रुसरी च्‍योसी नाम साथी आनन्द पिन्‍स्‍युजी। येशू ह्राङला चुमाया खाइमै आम्‍लेगै। सदन सदन चु सेमरी ढन्‍सी चिलागै। ओ सदन सदन चु सेमरी सदन सदन चिलागै। ढन्‍सी चिला। ओ सदन, ओ येशू। ह्राङला माया त खाइमै आम्‍लेगै। ओ, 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 ओ। येशू एला। जम्‍मान, जम्‍मान प्राण। प्रशंसा पूरा चु ङाला सेमहेन्‍से प्रशंसा पूरा चु ङाला सेमहेन्‍से य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ङा पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासे क्रुसरी पिन्‍जी। ङा धोपरी भ्रबा धुइरी ढन्‍सम रासी ग्‍याला मुन्‍जी। बाप्री ग्यालाबादीरी रन्‍सम रासी खुसी पिन्‍जी। गाडो प्रिभ्राबादीरी रन्‍सम रासी ग्यालाबा उन्‍जी। प्रशंसा फुल्‍ला चुङ्‌गाला सेमहेन्‍से, प्रशंसा फुल्‍ला चुङ्‌गाला सेमहेन्‍से य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। प्रशंसा। मैको लाला येशू। पापरी ग्याल्‍बा धुइरी प्रभु। येशू। ह्राङला परमेश्‍वरसे ङाला धोपधोप भ्रबा धुइरी। When I was in my sin, प्रभु, ह्राङसे नाङसल, Lord has washed away all my sins. अनि यो प्रभु, पाप ह्राङला कासे ङाला जम्‍मान पाप प्रभु, ह्राङसे ख्रुसी पिन्‍जी। येशू, एला मैको लाला। मैको लाला। Oh, hallelujah. Lord, we praise your name. प्रभु, we glorify your name. ह्राङला महिमा प्रशंसा लला चुदी प्रभु। विवाह गङरी निसिना प्रभु, ह्राङला पापला लागि ह्राङसे ह्राङला नाइ प्रभु। छुटकारा धुइदिबा मुला प्रभु। ह्राङदा धन्यवाद। थुजेछे फुल्‍ला चु समय येशू। एला महिमा तगै। प्रभु। एला प्रशंसा तगै येशू। महिमा तगै। एला जय जयकार तगै। यस। ह्राङदा महिमा प्रशंसा। होसन्‍ना, येशू। येशू। येशू, एला महिमा तगै। यस, लर्ड। थुजेछे फुल्‍ला चु समय। ह्राङदा महिमा प्रशंसा। कारण प्रभु, परमेश्‍वर आबा ह्राङसे ह्राङला गिकनोन झा प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा चु संसाररी पुइसी, चु जम्‍बुलिङरी प्रभु, पापनोन पाप मुबा ग्‍लारी प्रभु, ह्राङला झादा चुरी, चु जम्‍बुलिङरी पुइखसीना प्रभु, य्‍हाङला जम्‍मान पाप ख्रुसी पिन्‍जी। प्रभु, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे, ह्राङदा महिमा प्रशंसा फुल्‍ला। थुजेछे फुल्‍गे चु सेमहेन्‍से थुजेछे, थुजेछे। फुल्‍गे चु सेमहेन्‍से थुजेछे। येशू। ह्राङदा धन्यवाद प्रभु, चु समय। ह्राङदा ल्‍हानान, ल्‍हानान प्रभु, ह्राङदा थुजेछे पिन्‍ना प्रभु चु समय। साँच्‍चीन प्रभु, ह्राङला महिमा प्रशंसा लबारी प्रभु, ह्राङला महिमा तगै। चु समय प्रभु, य्‍हाङ जुन जुन ग्‍लाग्‍याम य्‍हाङ चुरी जुम भिबा एप्सरी जोडब तसिनोन प्रभु ह्राङदा महिमा प्रशंसा फुल्‍ला मुला। प्रत्येक थोरी प्रभु ह्राङला पवित्र आत्मा ह्राङ फिक्क प्रेजेन्स पुइखसी जिम्‍मा मुला प्रभु। ह्राङला प्रेजेन्स प्रभु य्‍हाङदा प्रभु ह्राङसे पोरबाइकेन मुला। ह्राङ परमेश्‍वर ङन्‍देन छ्‌याम। Thank you, Lord. ह्राङला उपस्थिति ङन्‍देन छ्‌याम। Thank you for everything. जम्‍मानला लागि। Thank you for presence upon all of us, Lord Jesus. ह्राङला उपस्थिति य्‍हाङ जम्‍मानदा प्रभु, ह्राङसे प्रभु, पिन्‍स्‍युजी प्रभु, ह्राङदा थुजेछे फुल्‍ला प्रभु, थुजेछे। ह्राङ प्रभु ङन्‍देन छ्‌याम तस्‍युजी। धन्यवाद। पवित्र आत्मा फिउ साँच्‍चीन प्रभु। धन्यवाद। भन्‍दा आराधना राख्‍छु। विगत समय ह्राङसे प्रभु ह्राङ प्रभु य्‍हाङदेन छ्‌याम प्रभु ल्‍हानान अनुग्रह प्रभु ह्राङसे थान्‍बागेन मुला प्रभु य्‍हाङ। जसरी प्रभु चु खबा दिनरी पहिले र ह्राङसे प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान महिमा प्रशंसा लबारी खम्‍गै प्रभु। जसरी जुन एप्सग्‍याम प्रभु ह्राङदा प्रशंसा महिमा फुल्‍बारीगेन मुला प्रभु य्‍हाङ जम्‍मान ग्‍लारी तिसीमान प्रभु। चु समय पिन्‍बान लागि धेरैनोन थुजी सिक्‍ला प्रभु। धन्यवाद प्रभु। धन्यवाद प्रभु। चु समय प्रभु चुनोन प्रार्थना लगी परमेश्वर आबा, भइको आबा ईश्वर। भइको ह्राङदा प्रभु य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम ल्‍हानान प्रभु महिमा प्रशंसा फुल्‍बारी खम्‍ना येशू। ह्राङदा महिमा प्रशंसा फुल्‍ला येशू। We praise you, Lord, with all our heart, with all our soul, and all our mind, Lord. य्‍हाङला जम्‍मान ल्‍हुइसे प्रभु ह्राङदा महिमा प्रशंसा फुल्‍ला। ह्राङदा महिमा प्रशंसा फुल्‍ला। ह्राङ स्वर्गला सिंहासनरी प्रभु विराजमान धन्‍छ्‌याबा परमेश्‍वर आबा येशू, ह्राङदा महिमा प्रशंसा फुल्‍ला प्रभु। ह्राङसे दा म्‍हिगदेला गुङग्‍याम प्रभु ह्राङसे त य्‍हाङला प्रशंसा आराधना चिकन प्रभु किन्‍सी मुला प्रभु। धन्‍यवाद। र प्रभु य्‍हाङला ल्‍हुइसे लबा आराधना य्‍हाङसे प्रभु कोबा जम्‍मान भजनग्‍याम ह्राङदा महिमा प्रशंसा तगै। ह्राङला चिकन महिमा प्रशंसा तगै प्रभु। ह्राङला चिकन मोइबो तगै प्रभु। चु समय धन्यवाद प्रभु। य्‍हाङला आराधना प्रभु। ह्राङ तसी हो प्रभु। ह्राङ य्‍हाङला महिमा प्रभु। ह्राङसे किन्‍सी प्रभु। चु समय प्रभु। सुन प्रार्थना प्रभु। साँच्‍ची ह्राङ प्रशंसाला योग्य परमेश्‍वर आबा हिन्‍ना। ह्राङ य्‍हाङला महिमाला योग्य परमेश्‍वर आबा हिन्‍ना। चु य्‍हाङसे प्रभु फुल्‍बा जम्‍मान आराधनाला भेटी, प्रशंसाला बलि प्रभु ह्राङसे किन्‍सी भिसी प्रार्थना प्रभु। धन्यवाद। धन्यवाद प्रभु, चु समय प्रभु। धन्यवाद ह्राङला प्रेजेन्स प्रभु, य्‍हाङला गुङरी पिन्‍स्‍युजी प्रभु। ह्राङला मिल्‍को ह्राङला महिमा प्रशंसा सदा य्‍हाङसे लखम्‍गै भिसिमान प्रार्थना। धन्यवाद प्रभु, जम्‍मान गेरी प्रभु ह्राङसे सहायता लसी प्रभु। येशूला छानरी। आमेन। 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 हालेलुया। जयमसी, दोसीनोन ह्राङनीदा फ्याफुल्ला येशूला छानरी। हालेलुया। दारेम य्‍हाङ चु धुइरी य्‍हाङला परमेश्वर आबादा म्हइको लजी जम्‍मान य्‍हाङ रङ रङला ग्‍लाग्‍यामसे प्रभुला छानदा थिबान मुला। परमेश्वरदा महिमा तगै, परमेश्वरदा प्रशंसा तगै, जय जयकार तगै। तिनी य्‍हाङला चुरी विभिन्न ग्‍लाग्‍यामसे अनि कोइ ग्‍लारी दाते अमेरिकारी स्‍य्‍होदा तबान मुला। य्‍हाङला चुरी चा मुन्‍ना धुइ मुला। य्‍हाङ जुन जुन ग्‍लारी जुन धुइरी मुसै य्‍हाङ आराम लसी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन दारेम य्‍हाङसे सान्‍गे। अनि चु धुइरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन बासी फेप्‍खबा य्‍हाङला गुङरी युएसएग्‍याम मुला य्‍हाङला म्‍हेमे आस्‍याङ भक्त तिदोङ है, चु धुइ दारे ह्राङदा दोन्‍गे अनि वचन सान्‍बा भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङ तिरेम प्रार्थना लइ है। य्‍हाङला चुरी य्‍हाङला एकदम प्रार्थना योद्धा य्‍हाङला आमा मुला चुरी, य्‍हाङला एकदम बोइमो तामाङ मामसे चु धुइरी तामाङ ग्‍योइरी अनि वचन लागिरी तुन्‍बा प्रार्थना लसी य्‍हाङ वचन सान्‍गे। लसो फ्‍याफुल्‍ला। जयमसी जम्‍मादान। ठोकैसीको चु धुइरी वचन ङ्‌यान्‍बा लागिरी, वचनला लागिरी प्रार्थना लइ जम्‍मान। हालेलुया। हालेलुया। धन्यवाद आबा, ह्राङदा धन्यवाद मुला। चु समय परमेश्‍वर आबा ङन्‍दा हप्ता दिनदोला परमेश्‍वर ह्राङसे सुरक्षा शान्ति ह्राङसे पिन्‍सी स्‍युजी। अनि तिनीला चु दिनरी प्रभु ह्राङला महिमा लबारी, ह्राङला प्रशंसा लबारी ङन्‍दा चु सेम पिन्‍बा लागि धन्‍यवाद मुला। विशेष लसी ङाइ चु समयरी प्रार्थना लबा मुला प्रभु। तिनी ङन्‍दा जुन वचन खाँचो मुला, जुन कोल्‍से जुन वचन बाबा किन मुला, थे कोल्‍ला सेमरी प्रभु ह्राङ खजिसी हो। तिलो भिसम ह्राङला वचनसे चा प्रभु जम्‍माला सेमगदे ठ्वाङ्दोला। तिलो भिसम प्रभु अनि वचनरी पाङ्‌मुला, हरिणले खोलाको पानीको तिर्सना गरेको छ। त्यसरी नै प्रभु अनि हामीले पनि त्यसरी नै परमेश्वर ह्राङला वचन तिर्सना लबारी अनि जम्मादान ती सेमगदे ह्राङसे पिन्‍सी हो। विशेष लसी प्रार्थना लइ प्रभु, ह्राङला कोलदा ह्राङ परमेश्वरसे रोले पिन्‍सी हो। वचन ङ्‌यान्‍बारी पनि जम्मादान प्रभु ती सेम गिनोन ह्राङसे पिन्‍सी हो। प्रभु ह्राङ धन्यवाद मुला। वचनसे ङन्‍ना जम्मादान ते वचनसे गे लबारी ङन्‍ना जम्माला हृदयला ढोकागदे म्रापगदे ठ्वाङ्‌बा लागिरी ह्राङ परमेश्‍वरसे रोले पिन्‍गो। प्रभु ह्राङदा धन्यवाद मुला। वचनना समयरी प्रभु ते हावा बाधागदे समस्यागदे येशूला काग्‍याम ख्रुसी पिन्‍ना, ख्रुसी पिन्‍गो प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद मुला। जो वचन सेम, ङ्‌यान्‍बा सेम जम्मादान ह्राङ परमेश्‍वरसे दोन्‍जी सुगो भिसी ङाइ बिन्‍ती मोलाम रिला ह्राङ प्रभुला मिनरी। आमेन, आमेन। हालेलुया। दोसी येशूला छानरी फ्‍याफुल्‍ला, जयमसी। दारेम य्‍हाङ चु धुइरी य्‍हाङला परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन बासी फेप्‍खबा य्‍हाङला तिनीला डोन्‍बो दानिएल तिदोङ आस्‍याङदा ङाइ चु समय दोन्‍जी, ह्राङसे चु समय किन्‍सीगो। लसो फ्याफुल्ला। य्‍हाङ छ्या रप्‍सी स्वागत लइ। स्पीकर। गङसा य्‍हुल्‍सारी दान स्‍युबा य्‍हाङला तामाङ य्‍हुल्‍सा परमेश्‍वरला झाझामे जति चुरी ह्रापह्रुप तबा समय पिन्‍बाला मुला। य्‍हाङदा तिनी य्‍हाङदा पिन्‍बा समयरी सबै समय चाहिँ प्रभुसेन पिन्‍मुला भिबा बाइबल छ्‌योइरी य्‍हाङसे म्राङ्जी। उपदेश 3ला 11से पाङ्बाला चिमु, सबै समय, ताम पाङ्बा समय, अनि कुडिसी स्‍युबा थाइसी स्‍युबा समय, अनि ब्‍लुदुगु ढ्वाबा समय, फ्‍युबा समय, अनि बेन्‍नोन Recording in progress. प्रभुसे पिन्‍बाला मुबासे म य्‍हाङ दान्‍दे चाहिँ ङादा ताम पाङ्बा समय पिन्‍जी। य्‍हाङदो ब्‍यान्‍छ्‌यान चाहिँ नेपाल, इन्डिया, भुटान, क्यानाडा, मलेसिया, युएस ङामुला चुस्‍पा य्‍हुल य्‍हुलरी चुस्‍पा य्‍हाङ तामाङ य्‍हुल्‍सा प्रभुसे माया लाजिमु। ङा ङाच्‍छा चाहिँ ङा गिकसेन तामाङ चाहिँ बाइबल पुइजिमु भिसीनम ङा सेम न्‍होङ्बाला मुबा। तर दान्‍दे गङसा य्‍हुल्‍साग्‍याम ङाइ म्राङ्‌याङ्मा ङाला खुसीला सेम क्रासी थामा। खुसीला है, तर खुसीला। लाजे लाइन्‍सी। प्रभुसे य्‍हाङला तामाङ य्‍हुल्‍सादा दाम्‍बाला मुबा। प्रभु, धन्यवाद। हाँ, साइन यो गांसे सालना लासी दोन्‍गो गङसा य्‍हुल्‍सारी। ङा चा ङाला परिचय दोन्‍ला, क्या ला जम्मादा परमेश्वर साइन नगर क्या तो ला। ङा चा परमेश्वर का क्या तो ला। भरसक चाहिँ तामाङला ल्याङ्बाग्याम गिकसे पाङ्बा ह्रङ् प्‍युर जर्सी गाई भिबा ह्रङ् प्‍युरनोन पाङ्बा ङा अनुमान लला। कोइ कोइ ल्याङ्बो मी दोङला तला, ङादा सेना लासी पिन्‍ना भिबा ङाइ आश लाबा लमला, विश्वास लाबा लमला। य्‍हाङ प्रभुला जम जन सन्तान गङसा य्‍हुल्‍सारी दान छ्‌यासी स्‍युबा बेन्‍दान प्रभु येशूला छान म्‍हेन्‍दो याम, जयमसी पाङ्‌बान परमेश्‍वरला प्रभु येशूला साङग्‍योर ङा साल्‍बान दोन्‍ला। ङा बोल्‍ला, ङाला छान भक्त तिदोङ हिन्‍ना, ङाला परिचय पाङ्‌बार मान्‍खारी खाल्‍से ताम पाङ्जी पाङ्जी बिला ताला, गङसा य्‍हुल्‍सारी कातेसे ङवासे ताला। य्‍हुल्‍डुला चिमु, तिनी य्‍हाङ राब्रुट तबला य्‍हुल्‍डु निसला चिमु। ङा चिबा ग्‍ला अमेरिका कोलम्बस ओहायो हिन्‍ना। ङाला बुमो गिक जेन मुला। झामेदुगु सोम, झा गिक, म्‍हादुगु सोम, छायादुगु गोर 10। ङाइ प्रभु येशूदा ङोसेसी विश्‍वास लमाहेन्‍से ङादा ज्‍यबा सुख शान्‍ति तजी। ङा ङाच्‍छा साह्रो दुःख याङ्बाल मुबा। ह्राङ गङसा य्हुल्सारी स्युबा तामाङ य्हुल्सा आबा आमा माम म्हेमे। प्रभु येशूदा विश्वास लबा आरे भिसम य्हाङसे विश्वास लउ। म्हिसे ङा चु प्रभु येशूला साङग्यो साक्षी दोन्ला। ङाइ आहिन। ङाला सेम न्हङरी प्रभुसे पाङ्गोले जा, पाङ्गोले जा, पाङ्गोले जा भिमुला ङादा। पाङ्गोले जा। तान्दम ख्याप्बा आरे। इसो ङोसेबा सम्म ज्यन हो। तर पाङ्गोले जा, गङसा य्हुल्सारी पाङ्गोले, म्हिला ङावादा पाङ्गोले भिमुला ङाला सेम न्हङरी। र ङाइ पाङ्बार मी ढङ्ग योना आल तला। ङाइ मी पाङ्बार ढिक्ना आल तला। तर य्हाङ सान्सी स्युबा बेन्सेन ढिक्ना लसीनम सान्सी स्युला भिबा ङा आश लबा, विश्वास लबा। प्रभु येशूला छान बेन्तोःजी। ङाला आहिन। चु बेन्नोन लाग्लेन जम्मान साङ्ग्यो वचन प्रभुला हिन्ना। ङाइ परिचय पाङ्सी जिन्जी, दान्से वचनपट्टि चु म्हेमेसे पाके रोन पाङ्बा ताला छेर्ना के भिबा स्याम ताल ताला। ङा त खुदु खुदा हेर खुगु युबा चाहिँ आताङ मा। होस्पान इते पाङ्बा हान्से चाहिँ य्हाङसे गोमुला भिबा ङाइ विश्वास लबाला मुला। ठिक्कला खुगु तोम लङादा तोबा नि खेपा ताजी दान्से अलिक। तर खुगु दान्दा युजी भिसमी अलिक ब्रेखबा आताम लङादा भिसम थेन किसिमसे य्हाङसे ह्रेङ्बा दुगु सालमा नै ह्रेङ्बा सालजी भिसम थे ङाच्छा पाङ्बा दुगु म्लेप्बा। अनि लिच्छा पाङ्बा तिग भिजी। अनि होसमा तामला र ङा तिनी तुन्बन लाला। र विश्वास लमा खप्बा तबा चीम भिबा ङाइ ङोसेजी। र य्हाङ बेन्सेन प्रभुदा विश्वास लइ। य्हाङ बेन्सेन विश्वास लबाला आरे भिसम य्हाङ बेन्सेन विश्वास लइ। अनन्त, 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 अनन्त जीवन चाहिँ प्रभु येशू मुबा चीम। र एक्जाम्पल, लाङबोदा सहारा लादोजिम भिसम, लाङबोन तोबा चीम, य्हाङसे सहारा लामाकेरी माता बचिम। लाङबोसे जला काङसे नाङ भिसम य्हाङदम मोरे ह्राङनोन प्लेक प्लेक लानम अथेबा ङाजेङ ङाजेङ काङ मुला। र लाङबोदा सहारा लाङबोन। फेरि सेउरीदा सहारा सेउरीन। तोबा चीम। ङा जाजारी पर्खाल्ला टार्गेट क्लाङ्सी ब्रामे फेरि सेउरीला गोला म्राङ्जी। जम गोदा इत्ते ह्रेङ्बा पुइबा चिमो, कोरे कोरे तासिनम दुइबर आखम बचिमो। ङामा पाउ गोरी सिन्का दुइसिनम इसो ह्रो लाजी सेउरीदा। ङाइ ह्रो लाबा मी गोसम ब्लि ङामी सेउरी का सिजी। ला, आता बचिम, सेउरीदा य्हाङसे ह्रो लामा आता बचिम। थेन ताबासे लामा य्हाङ म्हिला ङावादा सहारा लागरी सा जम्बुलिङ स्याङ्बा प्रभु मी म्हिला ह्रङ्बा स्याल्सो तोसी के खाजी मो। चु जम्बुलिङरी य्हाङ म्हिदा सहारा लबाला लागि। तर ङो आसेनी य्हाङ एक समयरी ङा युङबादा सिन्दुर फोर्सीनम, कासे खीसीनम, फ्यालासीनम भ्रम्बा। ना ताम पाङ्गै, ना भ्रगै, ना ङादा गे लबर ह्रो लगै। ङा होस्परी ङा भुले तासिम गाली समय। चु ल्याङ्को बाइबल छोरीने मुबा चिमु। भजनसङ्ग्रह 115 लो सोह्ररी य्हाङसे फलब लासी च्यामै ताला धान्दे। च्यामा चाहिँ नि ताम पाङ्ला ह्रङ्बान मुला। सुङ नै मुला। थे सुङसे तिगै आवाज शब्द आता बगा। च्यामा मी नै मुला। तर थे मीसे तिगै आम्राङ्बा। थेला ना नै मुला, तर थे नारी नाइबा स्या दुगु चुरी भोर्माने थेला थाङ आखा बगा। थेला नाब्यङ नै मुला, छेत्के कन मुला नाब्यङ नै। तर चु नाब्यङरी लाङबो खासी क्रिङ्सै पनि लाङबोला आवाज ङ्हाइजङ तामला आथे बगा, थेसे आथे बगा। थेला छ्या मुला, हाउ रेसी ठ्याम्मन रोपला कि भिबा ह्रङ्बा छ्या मुला। तर थेला छ्या कोना लाबर आखम बगा। थेला काङ मुला, तर थे खानै आब्रा बगा, आब्रा बगा, आब्रा बगा। ना थेसे ज्यबा गे लगै, ना थेसे आज्यबा गे लगै, तिगै सहारा आल बगा। होस्पादा ङाइ फ्यालासी भ्रम्बा समय गिकरी ङा फुन स्होसीनम। गाते गङसा य्हुल्सारी य्हाङ दान स्युबा तामाङ य्हुल्सा गाते गाते स्यानोन य्हुलरी म्हिलुइ ङावा भिमा मान्छे बेन्दो गिकनोन हो। य्हाङ जम्बुलिङरी ङोसेतोःबा भिसीनम परमप्रभुसेन विभिन्न विभिन्न ह्रुइ दुगु थाम्सी दोन्जी। य्हाङदा तामाङ भिजी, कोइदा बोध भिजी, स्यार्पा भिजी, अनेक अनेक थरीला ह्रुइ दुगु चु जम्बुलिङरी मुला। फेरि भाषा दुगु नै भिन्न भिन्न नोन मुला। र काते कातेसे वरङलेन ङाइ ह्रङ् लासिन सिन्दुर फोर्सी का खीसी फ्यालाबान मुला भिसमी ङा फ्या फुल्ला। थेसे सहारा आलबा चिम। थेसे सहारा आलबा चिम। ङाला गङसल जीवनरी थेदान फ्या लसी भ्रजी। ङाला इजु ग्राम्बाला रुरी ङाला म्हासे भिम्बा। ङादा चाहिँ सिङ्बो भिम्बा। कान्छा मामाको त, ङा कान्छा हो, अनि छ भाइरी ङा कान्छा हो। कान्छा मामाको त गाला बसिङमा पनि झोला झुन्ड्याउँदाखेरि अडिने पो भएछ त भिमु ङादा तिरेकुनु। ङा चाहिँ ऐना च्याबरी चाहिँ, त्यो मेलुङ च्याबरी चाहिँ ङाइ खाइमै खाइमै याद आलम्बा। थे मेलुङ खात मुला ङा याद आलम्बा। तिरेकुनु चाहिँ सो मेलुङरी च्याबर निबा मे होगा चिमु। ङा ओतेसम्म तासी सोबाला म्हि दान्दे चुस्पा मुला। आसे भैसम यो अङ्कलले त्यसै गफ हाँकेको हो, त्यसै गफ हाँकेको हो भिमुला। हेर्दै रोगी मान्छे होइन, हेर्दै त्यस्तो छाला हड्डी भएको मान्छे होइन भिमुला। प्रभु यस्ता चाहिँ। य्हाङ गङसा य्हुल्साला बेन्सेन तामाङ य्हुल्बा स्या आतना य्हाङ म्हिलुइ ङावासे बेन्सेन प्रभु येशूदा ङोसेसी विश्वास लजी भिसम थेरी अनन्त जीवन, अनन्त जीवन मुबा चिम। र ङा दान्से चुनबान वचन बाला ङाला समय काटे पिन्बाला मुग्याम, म्लेप म्लेप्बा बानी मुला ङाला चाहिँ। बा ङाला समय योजी हो। र य्हाङसे दान्छेगा युना युना छला युना डुला गिकरी चुह्रङ्ले पाङ्बाला मुला। य्हाङ ङाच्छा आबा आमा तासिनम य्हाङदा केजी चु जम्बुलिङरी। ङाच्छा चाहिँ प्रभुसे पाङ्बाला मुला एन्ना आबा आमाला वचन चाहिँ ङ्यानो है। आबा आमासे कुल्बा चाहिँ ङ्यानो पाङ्बाला चिमु चुरी। आबा आमादा चाहिँ ङाच्छा मान लउ भिसी पाङ्बाला चिमु चुरी। चु एफिसी छला गिक हान्से सोमधोना य्हाङसे च्यामै तला। र फेरि छनर गोना लाबाला चिमु। र काटेसे काटेसे कोइ आमला मी अब गाडै तामला, बाबा दुगु तामला, काङ दुगै पक्टेकपा तामला। हैन, खुयु तामा जब राल दुगै नाप दुगै सेलेले खामला। क्वान क्वानबरी ने जाना आसेमला। तर थे आमदा थे आपता गन्ती आलामला, सेम सुखाना लामला। तर थे आइल चिम। जस्तोन तासनै थे आमसे केबाला, थे आबा आमसे ह्याङदा हुर्कम लाबल मुबा चिम। ङाइ समय गिकरी थानै ङोआसे नि, ङाला आबा आमा चाहिँ जन्म केपा कुयो मुम्बा। ङा जम्मन भन्दा कान्छा ताबसे लामा। तर पनि ङाम बाला खानो, मा ङा टुरा ताजी। बाहजाम ताबम आबा आमदा होरङबान लङ्गान लासेम्बा कि, तर ङा जाजारिन टुरा ताबसे लामा। ङाइ ते आबा आमदा लङ्गान लाबा ताम दुगु ग्यात दुगु ङाइ सेबर आम्याङ्नी। तर कातेसे ङाइ म्राङमा खेरी थाइमा खेरी चाहिँ आबा आमदा लङ्गान लाबा, आबा आमदा क्रान लाबा म्राङ जाई। जस्तोन तासने थे आमसे केबला। थे आमला हिन्बान थे आमसे तोबर आखम, थे आबसे तोबर आखम। तिलै लाबरी आखम। तर थे आमला थे आबला सेम सुखाला कि बिसिनाम थे आम सेमरी डान्सी लोङ दोबची। लोङ दोबचे कारण थे तोला बिसी चाहिँ मी लोङ आको तेने आखम होला, तेने बराबर त आखम होला, कामसे त जुबर आखम होला। तेरे ह्याङ्बा बाबा त मुला। तेचे अब काट्टा कोप्रे कडी आदमी तेन बराबर त आखम होला। ठीक है। आमसे आपसे खाना तो बसेर। तर थे आपला आमला चाहिँ सेम सुखाला कि बेसीनाम त यहाँ लोङ दोबा चिमु। प्रिय मित्र हो। जो नाना। चो चाहिँ ल्याङ्बा सेमरी थान्सी गम गम। परमेश्वर त नै य्हाङसे, परमेश्वरसे य्हाङदा आबा आमाला खोरी केना लाजिमु। खाइमै नै परमेश्वरसे य्हाङदा बोमा आलामुला भिमला। बाइबल छोइरी ङाइ गेलो आरि स्याप्सी परमेश्वर बोमा आलाबा। तिले भिसम थेन्सेन य्हाङदा स्याङ्सी चु जम्बुलिङ थान्बाला मुबा चिमु। ताम के अरे युना गिकला, अच्छा युना सोमला 16री, च्युइसे डुरी च्यामा ता परमेश्वरले संसारलाई यस्तो प्रेम गर्नु, माया प्रेम लागि गर्नु, माया प्रेम लाग्छ। त्यो गिक जन जादु जम्बुलिङ अविश्वासी देशरी, चु अविश्वासी देशरी खाल्से विश्वास लबा आरेबा, ओतेबेले ह्राङला जा गिक चु जम्बुलिङरी पिन्बाला मुबा चिमु। काते गिल्ला लाजी, काते हिंसा लाजी, म्हिला सहारा म्हि तासीनम जम्बुलिङला दोक्ता ज्योन खमा खाल्से ङोआसे। खाला खालासे बल्ल बल्ल कोइ कोइसे ङोसेजी। काते क्राना लाजी, काते तोबा ग्याङ्बा लाजी, काते हेला हिंसा लाजी। य्हाङदा सहारा लाबर खाबा म्हि ङोआसे। य्‍हाङ ङोआ आसे बग्नोन य्‍हाङला गल्ती तबा चिनु। य्‍हाङसे ईश्‍वर च्‍यामा खेरी दान्‍देने यार चलब लाबा, हावाजात चलब लाबा, इदु दिम ह्राङबा चलब लाबा, म्‍हिनोन मुला य्‍हाङ ह्राङबा, इदु नाब्‍याङ दुगु सबै य्‍हाङ ह्राङबा ङाइ ङाच्‍छा ङा प्लेनरी क्रेमा खेरी ङाइ च्‍याजी। ङाबा ते बेला विश्‍वास लाबा आरेम्‍बा प्रभु येशूदा। साँच्‍चोन सांगे सेन्‍दा चल्‍लाबा टिमो इत्‍याबा गुन्‍दोनो फ्‍याङ्ना लाबा सिक भिसीनाम ङाइ ज्‍याना, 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 ज्‍याना इरोङ ङाइ च्‍याबा मी, इसो ज्‍याना, बाङ्गे, बाङ्गे तासी च्‍याबा मी, बाङ्गे, बाङ्गे तासी च्‍याबा मी, म्‍हिनोन गा जिम ते एयर प्लेन चल्‍लाबा फ्‍याङ्ना लाबाम च्‍याउ होइ। जब म्‍हिदामी परमेश्‍वरसे य्‍हाङलान स्‍याल छोरी स्‍याङ्बाला होचिम भिबा धेरै नै ङादा विश्‍वास तजी। ओथेबा शक्ति थे म्‍हिला ङावाग्‍याम ओन्‍जी। भिसम य्‍हाङ म्‍हिला ङावादा ते जम्‍मान कुरा अधिकार लउ भिसीनम परमप्रभुसे ह्राङलान स्‍याल छोरी स्‍याङ्सीनम थे अधिकार वरदान दुगु पिन्‍बाला मुबा चिमु। य्‍हाङसे ज्‍याबा जेन ग्‍यात लादोबा चिमु। तर थे आज्‍याबा ग्‍यात लामला म्‍हिला ङामासे भिसम थे जस्तो ड्राइभर मुला नि न्‍हङरी गाडी चलब लबा, रेल चलब लबा, होसपन थे आत्मा खासी चल्‍ला नि भिसम आज्‍याबा ग्‍यात लाबा चिम थे म्‍हिसे। च्‍यामा म्‍हिनोन हो, य्‍हाङ ह्राङबान मुला। तर एकान्तरी स्‍याप्‍जी भिसम थे म्‍हिसे खात्‍पा नाश लमुला भिसमी चु ज्‍यानसे भोगब लबा मुला भुटानरी। ङा भुटानरी केबला हो। ङा 32-33 वर्ष उमेरसम्म ङा भुटानरी मुबा। र हजान आन्दोलन ताजी ओतेबेली थे ताम दुगु ङाइ भोगब लबा मुला। अले म्‍हिनोन हो, तर खासिनम बेनोन कुरो बोर्मुला, साइबरी माइमुला म्‍हिन हो। तर प्रभु ह्राङबा स्‍याल्‍चो तामाले य्‍हाङसे ओह्रङ् लबर आतबा मुबा। तर थे न्‍हङरी वाङ्सीनम थे चलब लाबसे चै ओह्रङ् लबा चिम भिबा ङाइ था याङ्जी। तबसे लमा य्‍हाङसे सदा निरन्तर, निरन्तर, निरन्तर प्रार्थना लतोःबा चिमु भिबा ङाइ था याङ्जी। प्रार्थना गर, परीक्षामा नपर भिबा ल्याङ्बारी ङाइ म्राङ्जी। भिसम जहिले य्‍हाङसे प्रार्थना लतोःबा चिमु। य्‍हाङसे जहिले प्रार्थना लतोःबा चिमु भिसम अनि आबा आमाला वचन ङ्‌यान्‍तोःबा चिमु। आबा आमासे कुल्‍बा ङ्‌यान्‍तोःबा चिमु। आबा आमादा सेमरी थान्‍तोःबा चिमु। जब ङा एक समयरी याम्‍बु य्‍हुल्‍सारी, दुख य्‍हुल्‍सारी मुमाखेरी ओतेबेले ङाइ बाइबल छ्‌योइ म्राङ्बा आरेम्‍बा। ङा डम्‍फारे तासी भ्रमाखेरी ङाइ छ्‌योइ गिक स्‍यामुबा। केवाइ लुङला याब्‍युम धोम, केवाइ दिनसेन याब्‍युम धोम। परमप्रभुसेन सेङ्बाला परमप्रभु येशूदा दान्‍छो लला, मान्‍छो लला। भिसीम ङा दान्‍देनै बाइबल छ्‌योइ ङाच्‍छा वचन ख्‍यासीनम ङा डम्‍फु ह्राप्‍सीनम ङा परमेश्‍वरला महिमा लला। थे आबा आमादाइ परमप्रभु, प्रभु येशूसेन जो जम्‍बुलिङ आरेमाने सेङ्बा प्रभुदान दान्‍छो मान्‍छो लाजी भिसम थे आबा आमाला कोग्‍याम य्‍हाङदा ए भाइ, ल। 11 बजे। 11 बजे, 40 मिनट। र तिनीला ल्याङ्गो, तिनीला, तिनी साङ्ग्युर चाहिँ अब 10 मिनट छ। 10 मिनट छ। दान्दे चुइदेन मुबा चिमु। चुइदेन मुबा चिमु। अनि चुरी एफिसी 10 री पाङ्बा लमुला कि य्‍हाङसे पवित्र आत्माला तरवार थोदो परो प्रार्थना लामा, हैन? आत्माला चाहिँ य्‍हाङसे भाषा बढब लासिनम य्‍हाङसे आत्मारी प्रार्थना लादो परो। य्‍हाङसे आत्मारी सदन प्रार्थना लादो परो भिसिनम एफिसी 6 ला 10 री च्‍यामा तला य्‍हाङसे। 10 हान्‍से 20 दोना मुबा चिमु। 10 हान्‍से 20 दोना मुबा चिमु। ङा पाङ्सी पाङ्‌बान बोर्मा दान्‍ना ताल ताला। अब दान्‍सी धेर आरे 19, चुइसे कु, चुइसे बगल मुबा चिमु। चुनोन थार्बा पिन्‍बा समाचारला लागिरी झ्‍यालखानरी परब तबा ङा ख्रीष्‍टला ङे हिन्‍ना। ओच्‍छे ङाइ आलोङ्नान चुला बारेरी पाङ्‌बारी खम्‍गै भिसी प्रार्थना लसी पिन्‍गो भिबा लमुला। य्‍हाङ आलोङ्नान, खाइमै आलोङ्। य्‍हाङ प्रभुला झन। हेर्नोन ग्‍लारी बाइबल छ्‌योइरी आलोङ् छ भिबा लमुला, आलोङ् छ। दाङबोरी टुङ्बा बाइबल छ्‌योइ, थे छ्‌योइ न्‍हङरी च्‍यामामी म्‍हिलुइ सेङ्बा गा प्रभु चिम होइ। तिबै छ्‌योइरी स्‍याप्‍चै ङाइ म्‍हिलुइ सोबा भिबा ताम फडे बचेन देन मडे बचेन थेनी ब्रेल साङ तसीनम म्‍हिलुइ केजिम थेनीग्‍याम। हालेलुया। सेर्खारीम भोङ लामी बारे स्‍यान्‍तो होता माङदम था आरे। ङादाइ था आरेबा मुबा। भर्खर था याङ्बान। भिसम याङ्बेन सेन था लागे। ङाइ तिनी साङ्ग्‍युर पाङ्‌मा भुल लाजी भिसम, गल्ती लाजी भिसम, क्षमा लासी पिनु प्रभु येशूला छान भेन्‍दोरी। ङा तिनीला साङ्ग्‍युर चुरीन प्रभुला छ्‌यारी थान्‍ना, य्‍हाङला सेमरीने थान्‍सी दनको थान्‍सी स्‍युगो। चुसोग्‍याम थाइमा, चुसोग्‍याम पिप्‍परी आतबजिम, चुसोग्‍यामने थाइसी, चुसोग्‍यामने थाइसी, न्‍हिलोन पटिग्‍याम थाइसी न फट थान्‍चु सेम न्‍हङरी थान्‍जी भिसम म्‍हि आर्कुन तबा चिम। ङा भिन्‍नै ताजी ङा चुस पारेम्‍बा। ङादा अलिकति आइरा थुङ्दोबा, अलिकति जी थुङ्दोबा, भुटानरी मुबा थे है, तर धेरौन वर्ष आचा। तर थे बानी चाहिँ य्‍हाङसे ख्‍लामा ख्‍लाबर खम्‍बा चिमु। प्रभु त गो मान्छे चाहिँ थे ताम ङाला सेमरी झल्‍को पिन्‍जी, मङरीने दर्शन पिन्‍जी। अनि चु चाबर आतमला भिबासे आदमदा पाङ्बा ह्रङ्‌बा ङाइ थे साङ्ग्‍युररी ङाइ गोजी। थे सोलबार आतमला, थुङ्बार आतमला भिबा चाहिँ य्‍हाङसे गो। थे आदम भिबा म्‍हिलुइ नावा ङाच्‍छाला साप्राग्‍याम स्‍याङ्बाला मुबा। तर आसोलगै चु दोङ गिकला चाहिँ भिमाम सोल्‍जिगा। जब थे आन्‍से मी दुख याङ्सी कत्ते थेलान सेमसे मार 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 ताजी, थे आन्‍से मी योङ्सी खाजेम य्‍हाङ जम्‍बुलिङला काना कुनेरी य्‍हाङ दुख याङ्सी कत्ते, कत्ते ह्रङ्‌बा आचा दुख आसोल दुख कोल्‍सीनम ह्रङ्‌बा दुख याङ्सीनम ङा समय गिक ब्राजी। तर दान्‍दे तेसीनम ङादा प्रभु येशूला कासे स्‍याल्‍सीनम, ख्रुसीनम, थेसे तोबा ग्‍याम बचाबा, थे प्रभुसे दुख सब लबा दुख ङाइ दान्‍सी ङाइ क्रामा हान्‍दे ङाला चु ल्‍हुइ चुस्‍पा, ङाला सेम चुस्‍पा तजी। म्‍हिसे उति पाङ्‌बाने ङा ङाइ सब लबारी खम्बा। तर दान्‍दे ङा जे सुगन बिगै, जे सुगन बिगै, थे अलि केर्सेनी तिला ताला ताला। नाग्‍याम सा फेर लाबदा चाहिँ विश्वास आला है। संगतिरी ग्यार निमनै फलानाले मलाई त प्याच्चै भन्यो, मेरो कुरा पनि काट्यो, म त जान्न बिबने थे चाहिँ ङाइ नै होरङ बिम्बा समय गिकरी। तर थे बिबा त चाहिँ य्‍हाङसे सेवा लाबला आहिन बचिन नि त। थे बिबा चाहिँ अलि केर्सेनी तिला ताला जम। थे त इखा पुइसी ताजी त। आता नि नि। राम नै होस् पानो। जम य्‍हाङसे मी खाइमाइ तिलै आताबा। महान, महान प्रभु, परमप्रभु, प्रभु येशू, अटल महान। चु जम्बुलिङ सोबा, नामखाइलिङ सोबा, बेन्‍नोन देवाचिन्‍दु सिंखाम सोबा, बेन्‍नोन से सोबा प्रभुदा का य्‍हाङसे सेमरी थान्‍सीनम सेवा लादो बचिन भिबा ङाइ सेमरी थान्‍सी। र इरोमदेन य्‍हाङसे बेन्‍नोन सेमरी थान्‍सी दोला कि बिबा ङादा आश मुला, विश्वास मुला, प्रभु येशू। चु तिनीला सांग्‍योरला बेन ङाला भुल ताजी भिसम, गल्ती ताजी भिसम, पाङ्‌बारी ङाइ ढिक्‍ना आलबला मुला भिसम नै ढिक्‍ना लासी थाइसी सुगो, अनि फेरि फेरि मौका पिन्‍जी भिसम, तिनी ङादा मौका पिन्‍बा जाला सेरेङ बतागै, ज्ञान थागै, बुद्धि थागै, बरङबा ङ्‌याम बतागै, सब लबार खम्बा, अनि बिबला मुला नि आन्‍से, लीगो यन्‍से माग्यो भने दिने, खोज्यो भने भेटाउने त निमला, अनि अनि धोना फेरि य्‍हाङसे तिला चाहिँ ह्रीदो बचिन भिसम, प्रभु, म नम्र हुन सकौँ। प्रभु, म सहनु सक्ने शक्ति भएको होस् मेरोमा। अनि मैले प्रेम गर्नु सक्ने शक्ति भएको होस् परमेश्वर, बिदो बचिन। होरङ बिमा बिमा, क्रासी बिमा बिमा, ङादा चुति गोतामा लाजी। ङाइ सब लबार खम्बा ताजी। म्‍हिसे जे सुगन, म्‍हिसे बरु ङादा क्राबो खाम बरु दान्दे। आइसा मामा बोमो रेम्बा। थे बोमो मी पाप नुन्‍ची मु, भिबा था याङ्जी। र य्‍हाङसे बेन छेन गोसी दोन गोला कि भिबा ङाला सेमरी ङा प्रभु येशूला छानी विश्‍वास लबा। चु सांग्‍योर चु वचन तिनी चुरीन थान्‍ला। य्‍हाङ तुन्‍बा प्रार्थना लसीनम ङा थान्‍ला है त य्‍हाङ। ङा आफुन तुन्‍बा प्रार्थना लबा है त। अनि चु तिनीला सांग्‍योरला मेलो चुरीन प्रभुला छ्‌यारी थान्‍ला, य्‍हाङला सेमरीन नै थान्‍सी दोगो, थान्‍सीनम य्‍हाङसे सेमरी मानगो, दानगो, भिबा ङाला सेम मुला है त। परमप्रभु परमेश्‍वर, ङाइ तिनी ह्राङला वचन ङाला काया आन्‍से प्रभु ह्राङसेन ह्राङला आत्‍मासे ङादा ह्रो लजी। प्रभु, ङाइ हाइसमी चु गोर्टु य्‍हुल्‍सारी ङाइ वचन थेःना लबारी आखम्‍सेला तला। नेपाल य्‍हुल्‍सारी, इन्डिया य्‍हुल्‍सारी, भुटान य्‍हुल्‍सारी, क्यानाडा य्‍हुल्‍सारी, मलेसिया य्‍हुल्‍सारी, अमेरिकन य्‍हुल्‍सारी दान स्‍युबा, गङसा य्‍हुल्‍सारी दान स्‍युबा। मुनि तामाङ य्‍हुल्‍सा म्‍हिला ङावाला य्‍हुल्‍सारी परमेश्‍वरसे ङाला सप्ताग्‍याम परमेश्‍वरला वचन परमेश्‍वर आफोन साँच्‍ची धोन्‍बा लमुला। सेमरी छेगै, देगै, केगै, बेन्‍सेन प्रभु येशू ह्राङदा विश्‍वास लगै, ह्राङदा ङोसेगै भिसी ङा बिन्‍ती लबा, ङा सदन ह्राङला कोर्राला चोट, ह्राङला कलवरी क्रुसला काला धारा बगत तागरी ङा विश्‍वास लबा प्रभु, विश्‍वास लबा। प्रभु, चु समय पिन्‍बा जादा एनोन छेरेङ बलासी पिनो, बुद्धि ज्ञान पिनो, प्रभु ङादा समय पिन्‍बा, प्रभुला वचन सार्बारी समय पिन्‍बा जादा, प्रभु, अझै दान्‍ना, अझै दान्‍ना प्रचार लबारी, अनि प्रभुला वचन थोसीनम खाला खालासे थेबा आरे थेना लबारी सहारा लास पिनो, बुद्धि ज्ञानरी, अनि प्रभुला ङे छ्याम छ्याम सहारा पिनो, प्लेनला ग्‍यामरी, रेलला ग्‍यामरी, जस्तो इन्जिनला ग्‍यामरी गर्तासै परमप्रभुसे भजनसंग्रह 23री वचनरी पाङ्बा लमला, परमप्रभु सधैँको हाम्रो गोठालो हो। प्रभु परमेश्वरबाट सधैँ खतरा जोखिमदेखि पानीको आगोको जस्तै अन्धकारमा हिँड्नु परे तापनि प्रभु साथमा भएको कारण हामीलाई हरियो खर्कमा लेटाउनुहुन्छ, शान्त पानीको छेउमा डोर्‍याउनुहुन्छ प्रभुले। हाम्रो पाप, अपराध, भुलहरू प्रभु सबै कलवरी क्रुसमा लगेर काँटी ठोक्नुभयो। अनि हाम्रो दुष्टको सामने हामीलाई भोज तयार पार्नुभयो प्रभु। अनि हाम्रो कचौराहरू भरिएर चुलिन्जेल आनन्दको आशिष दिनुभयो प्रभु। धन्यवाद। अनि प्रभु, यो समय, यो वचनमा मेरो भुलहरू भयो भने मलाई क्षमा दिनुहोस् प्रभु। तपाईँ क्षमा दिने परमेश्वर हुनुहुन्छ। तपाईँलाई संसारको दुष्ट मानिसहरूले क्रुसमा टाँगेर तपाईँको प्राण त्याग्नु पर्दा पनि त्यति बेला प्रभु, यी मानिसहरूले के गर्दैछ, यिनीहरूलाई क्षमा दिनुहोस् पिता भन्नुभएको वचनहरू हामीले सुन्दै थियौँ। त्यसरी नै मलाई पनि क्षमा दिनुहोस् भन्दै यो सबै समय प्रभु, प्रभुको हातमा राख्छु, किनभने राज्य र पराक्रम महिमा सदा सर्वदा परमप्रभुको हो। प्रार्थनामा आशिष माग्छु परमप्रभुको पुत्र प्रभु येशू ख्रीष्टको नाउँमा।